Dîsîplînê Karl Marxî de xerîbbîyayîs û ziwan, Doktor Îsmet Konak. Ma zanîme ke Karl Marx û Friedrich Engels ronayoxê sosyalîzmê zanistî yî. Î merdimo ke ameyêne pankerdene rê rayêka raxelesîyayîşî musna. Goreyê dîsîplînê înan teyna şoreş eşkeno panbîyayoxan bixelesno. Xora Engels nuseno ke şoreş hetê proleterya dest sernayîsê hacetanê berhem ardîşî yo. Sinifo ke wayîrê hacetanê berhem ardîşî yo, sey sermayedar yeno namekerdene. Goreyê Karl Marx û Engelsî eke keda bena, sermaye kî beno. Bi taybetî Karl Marx sermaye yan sinifê sermayedarî ser o zaf fikirîya. Ey Das Kapital nuşt. Marx vano ke sermaye vampîrêko ke gonîya kede lîno yo. Eke pêserîya sermaye esta, o wext pêserîya feqîrî kî bena. Sinifo ke sermaye gêno xo dest de, dem bi dem fetîşîzmê berhemî qewimîyeno. Nameyê sîstemo ke nî sinifî awan kerdo, kapîtalîzm o. Nî pergalî de berhem ardîs seba kara sermayedaran yan burjuvazî yeno kerdene. Hewcedarîya komelî nêna bala antene. Kapîtalîzm merdimî tim keno koleyê sermaye. Yanî merdim tim sey proletarius maneno. O sey koleyê destmizî heta merdişê xo sermayedaran rê xizmet keno. Merdim bi çîbîyayîs yeno rî bi rî. Karl Marx kapîtalîzm de bala hîrê konseptî anzeno: fetîşîzmê berhemî, bi almankî Warenfetischismus, çîbîyayîs û xerîbbîyayîs. Goreyê Karl Marxî sermaye merdimî xozaya ci ra dûrî fîna. Zerreyê xozaya merdimî de ziwan, kedi, nasname û sey nînan estê. Eke merdim keweno binê serdestîya sermaye, ziwan, kedi, nasname û kamîya xo rê xerîb beno. Sinifo ke sermaye gêno xo dest, wextê eynî de ziwan û kamîya xo dano qebulkerdene. Teda keno ke merdim teyna ziwanê ey bimuso, ê kulturê ey de biciwîyo. Nameyê nî faşîzm o. Eke kapîtalîzm esto, uca de faşîzm kî qetî qewimîyeno. Nî di konseptî girêdayîyê jubînî. Ju Don Kîşot o, o bîn kî Sancho Panza o. Xerîbbîyayîs bi taybetî netewî dewletan de zafêr yeno dîyene. Burjuvazî seba asayîşê berhem ardişê xo dinya de netewî dewletî nayî ro. Tayî netewî dewletî demokratîk î, tayî kî zordar î. Tirkîya mîyanê netewî dewletanê zordaran de ya. 100 serran o ke na taybetmendîya xo zorbazanê domnena. Pêro etnîsîteyê cîyayî girewtî binê teda la kurdan vileyê xo çewt nêkerd. Key ke Komara Tirkîya ameye ronayene, sinifê serdestî sîstema xo awan kerd. Mustafa Kemal serekê nî sinifî bî. Hetêk ra sîstemo kapîtalîst ame ronayene, hetêkê bînî ra tirkperestî ameye awankerdene. Madeya dideyîn ya Qanûnê Bingeyî yê 1924înî ameyêne nuştene: Ziwanê fermî yê dewleta Tirkîya tirkî yo. Oncîna nî Qanûnê Bingeyî de madeya 88înî de wîna ameyêne nuştene: Îtîqat û nîjad ferq nêkeno. Tirkîya de keso ke bi têkilîya hemwelatîya girêdayîyê dewlete yo, tirk yeno namekerdene. Goreyê fikrê mi nî madeyî bi raştî vera şarê kurdî ameyî nuştene. Dewleta tirke şarê kurdî sey kêmnetewe nas nêkerdêne. Waştêne ke asîmîle bikera. Nî konteksî de serra 1925înî de gamêka bîne eşte. 25înê Eylûla 1925înî de qerarnameyê Planê Raştkerdisê Rojhilatî ame qebulkerdene. Qerarname bi nimitkî amebî vetene. Tayî cigêrayoxî nî planî sey vera kurdan Qanûnê Bingeyî yê nimitkî yê Tirkîya pênas kenê. Baxusus madeyê 13, 14 û 16în de ziwanê kurdî eleqedar kerdêne. Goreyê madeya 13înî bi kilmî bajaranê Kurdistanî de ziwanê tirkî ra ber kesêk ke bazar û dezgehanê fermîyan de ziwanê bînî qisey bikero, o wext yeno cezadayene. Goreyê madeya 14înî tayî şaristananê Kurdistanî ke tede erebî ciwîyêne de ocaxê tirkan û dibistanî ameyêne akerdene. Îdareyê Mustafa Kemalî fikrîyayêne ke erebî eşkenê kurd bibê. No semed ra waşt ereban tirk bikero. Oncîna na madeye de nameyê Dêrsimî derbaz beno. Dewleta tirke waştêne Dêrsim de acîlkî dibistananê leylîyan akera û kirmancî ra bivisna. Madeya 16în de bi kilmî ameyêne nuştene: Rojawanê Feratî de tayî bajaran de qiseykerdîsê ziwanê kurdî ganî bêro betal kerdene. Dibistanê kênekan ser bale bêra antene û cinîyî bêrê tirkî qisey kerdene. Nî planî ra dima vera kêmnetewîyan dewleta tirke teda dewam kerde. Serra 1928în de tayî wendikarê Fakulteyê Huqûqî ya Unîversîteya Stenbolî kampanyaya bi nameyê "Hemwelatî bi tirkî qisey bike" dayî destpêkerdene. Kesê ke tirkî qisey nêkerdêne, ameyêne cezadayene. Vera şarê kurdî polîtîkaya asîmîlasyonê dewleta tirke qet mabên nêda. Tayî nuştoxanê kurdîyan kî na polîtîka rê xizmet kerd. Mîsal Doktor Mehmet Şükrü Sekban û Mehmet Şerîf Firatî kitabê rûmetinî nuştî. Nameyê kitabê Sekbanî Persgira Kurde bî. Rixmo ke Doktor Sekban seba heqanê kurdan zaf têkoşîn kerd, serra 1933în de kitabo corên nuşt û pawit ke kurdî tirk î. No kitab hetê kemalîstan ra zaf rey ame gurênayene. Roze Mehmet Şükrü Sekban şono Şam û bi Celadet Alî Bedirhanî yenê têhet. Pîya nan weno. Doktor Sekbanî nameyê werdê erebkî nêzano û Bedirhanî ra pers kerdo. Cewabo